जय धर्मेस। इन्ना नम्है समाज, कुँड़ुख़ समाज नू जो नाम सरना धरम मनु वाला आलत, इन्ना बहुत जरूरी ध्यान चिअना रई कि नम्है जो पच्चो पचगिरिन नाम एकासे ख्याल नना लगदत, का मान नना लगदत और आर गही जियन एकासे लग्गी। एन इन्ना बिरसा जो मुड़मा पद्दन ता सिकदस आस रअस और आयो रई और आयो गही छोटका बेटस रअस आर गने ना बातचीत ननोन। तो सबसे पहले आयोन ती मेना चाहोन कि निंगा गे एकासे लग्गी आयो? कसला को त्रिया कुड़ा नू रई, दुख सुख दिन नू रई रे कसरो। और अक्कुन एन्दरा दिम मोख़ा ओना तुक्की ठीक मनो ना मोख़ा तुक्की। ओना मोख़ा गन्ते कोनो, एन्दरा मनो ना मोख़ा तुक्की ले लिचा के मान लग्गी। तो एड़पन ता आलर एकासे सेवा सुसर ननर का मला? ननर हिन्दी मिंदर अनर ख़द्दे ख़र्रा जन मा चिका अदन बेटा पुतोर अनर मन ननर। तो अक्कुन नन्नर का मा नन्नर निंगन सेवा पुतर? नन्नर। और एन्दरा अमख़ी कुटी मुख़ी मंडी उंडकी? उन्दका दंग बुदी, दंग अने अलुआ, फिर कोमड़ख़ा अलुआ। तो साहेब, नीन निंगा ती मेना चाहदन कि नमा गे इन्ना कुँड़ुख़ ख़ोतन ता आलत पच्चो पचगिरिन नाम थोड़ा सा एवंदा ध्यान मान चिदत। तो ईरिन एकासे नाम बढ़िया से ध्यान नना ओंगोत और समाजन एकासे ख़ोंड़ोत और दौल खपुन काम ननोत। तो एन गा जय धरम पहले बअदन, एन आगे गा एम चाहोन आयोन ती कि भाई अक्कुन आयो गे एवंदा निंग्है समय नू एकासे नीन नंजकी उंडकी और ख़द्दे ख़र्रन एकासे दुख तकलीफ ती परदस की, पोस की। तो अक्कुन नीन इवंदा कोहा मइले नाती पुती एरा लगदी, अक्कुन नीन ख़द्दे किर्रकी, तो अक्कुन निंग्है गुस्ता बाबुर निंगन, नीन एकासे सेवा सुसर ननर की परदस की, अन्ने निंगन अक्कुन आर सेवा सुसर ननर। अक्कुन नन्नर का मा नन्नर? अक्कुन नंजुन अलग नर ता बनती है। तो अदिन मना या, तो हाँ। अन्नेम, अन्नेम अक्कुन नन्ना चाही, काल की अक्कुन नीन अक्कुन आर गही ख़द्दे, अक्कुन नीन आर गही ख़द्दे मंजी। अभी एकासे कंदड़ ख़न, भुट्टंगड़ ख़न, इचकी नना नना, उन ताज कन, मोख़ ताज कन, 1 पौवा, 2 पौवा तीख़िल उन्दरा उन्दरा, 1 किलो, डेढ़ किलो उन्दरा लगकम, और बीता लगकम, और ननर के बीतर के चिआ लगकम। रती दुर्गा काला लगियस तम्बस, रमती तीख़िल उन्दरा लगियस, और तब उन्दरा लगिया तब बीता लगकम, है? हाँ, तो अबरी गरीबी रहचा है, हाँ? अबरी थोड़ा गरीबी रहचा दिम, आलर दिम पु पच्चा पुना ना। हाँ, तो अबरी गरीबी रहचा, अबरी सब हिस्से मार रहचा, तो आलर गे ओना गे मान पूरा लिया, अबरी देहाती हिस्से रहचा। तो ओना मान दिम पूरा लिए, तो आलर गे थोड़ा सा आगे गन्ती तकलीफ खटचर दिम। खटचर दिम। लेकिन अक्कुन तो आलर गे अन्ने तकलीफ मल्ला। मल्ला। अक्कु गा दू ठो आड़ी रई आर हूँ अक्कु साल भर आराम से ओक्कर के ओन्ना। ओक्कर के ओन्ना लगनर। तो अक्कुन जैसन रई अन्ने ओना मोख़ा जैसन मनिया हिसाब ती खैर निंगा गे सुखी बढ़िया से ख़द्दर उइनर नेगा ख़ेड़ो बगर हूँ। हाँ। तो अन्ने दुख गा एंग्है ख्याल ती निंगा गे मान दिम ख़क्खरी होते। दुख गन्ती मान दिम ख़क्खरी। हाँ, लेकिन अक्कु भाई शरीर ख़ड़दकन दी अपन शरीर नू गा खैर दुख तकलीफ कुछ मनो दिम। लेकिन ख़द्दर गही ख़ेड़ो बगर गही मिंजन ती निंगा तकलीफ कुछ मल्ला मला। मल्ला। हाँ, तो आदिम और जिंदगी नू एन्दरा रई जी। और जिंदगी नू एन्दरा रई। ख़द्दे ख़र्रर अगर मइले ठीक रअनर, ख़ेड़ो बगर ठीक रअनर, तो उर्मी ठीक रई। उर्मी ठीक रई। निंग्है उमर एवंदा मंजा आयो? का जाने एम पहिले तो आलर उमर के एन्दरा ने रहा बलना। याद मल्ला? मल्ला। और ई जो अक्कुन निंग्है निंग्दा गर का झन रअनर? पाँच झन रअनर। और हमारे देखो, आ बेटस उमर एवंदा मंजा? अदिन बलनो। एन्दरा ना हम बलनो। और इसन निंग्है सन उक्कर आस? आस गही बलनो। एन्दरा नाम एसकी, अकाल दे। कमोदर के। हैं? नाम एसकी, नतु नाम राजा, को नरेस नरेस बअनर। ओ, सेवा कुटी नंदस, का मा नंदस? इधर भी तो माना नो सो। नंदस? तो? दौल खवीदस? हाँ। और जैसे नी छोटे छोटे रहचर अबरी निंग्है बहुत उम्मीद रहचा हो के उतन की मतलब बढ़िया से पोसोर गुट्ठी बअर की। तो अन्ने पोसालनर का कमी बेसी ननालनर? पोसालनर तो मन पोसोर, जब इमदा नन देखा, मन देखा, तो मन पोसोर, है। तो जब अक्कुन निंग्है इमदा उमर नू निंग्है कुछ इच्छा रई आद पूरा मल मना लगी का हुरमी मना लगी निंगा गे पूरा? और एकासे लग्गा लगी अक्कुन ई समय नू निंगा गे? ई समय नू एकासे लग्गो तब कि ई समय नू तो पाखे देखे कदी मन चलरआ लगी तो के कदी मन चलरआ लगी। हाँ, हाँ। देखे कदी मन चलरआ लगी। हाँ, ने मला बालदन आयो, अक्कुन नीन ख़द्दे किर्रकी, अक्कुन नीन भाई, अक्कु डबर डुबुर ख़द्दर लेखे एकोय। हाँ। अक्कुन जे बबस बाल दी, अक्कुन एका पोलदस बाल दी, से लेके अक्कुन नीम ख़द्दे किर्रकर कर रही है। से ले अक्कु माय बाप गार मंजर, हाँ। बाबू गार। तो एन नरेशस नू बओन कि जो नीन अपना मतलब आयो गही पूरा फर्ज निभाल दे। निभाल तो चाही। हाँ? हाँ। जे एंगा तरते बनी हम तो निभालदन। हाँ, हाँ, हाँ। तो एन्ने समय नू एकासे टाइप की सेवा नन्ना चाही, निंग्है अनुभव तो तेंगा। एन्ने टाइप नू अक्कु आयो पच्चो पचगी मंजर तो आर गे जैसन इच्छा रई से हिसाब संगे नन्ना चाही। हाँ। तकलीफ मल चिअना चाही। और नम्है समाज नू बहुत एड़पा गुट्ठी नू पच्चो पचगीरिन दुख तकलीफ चिअनर गुट्ठी। आरिन एन्देर संदेश चिआ बेद्दय? चिअनर, कभी तीन चार गो बेटा बिटियर आंदर मला तो कभी कभी आंदी मनी हेड़ा एस गिदरा ठीक से मन नन्ना रा। अन्ने सोच मन इन्ने से आलर के। आयो बगर इतना मेहनत से पोसनर परदानर बाद में खनाना के। जोर से बाल में करो। एन एहम बआ चाहोन कि जैसे नरेश बाबू तो कुंदे बालदस कि सेवा नन्ना चाही और ननालदस। तो एन ई वीडियो के माध्यम से अगर एरलनर, आरिन ईरो ने एहम बआ चाहोन कि जैसे अक्कुन नरेश तेंगालदस कि अच्छा से सेवा ननालदन। अन्नेम इन्ना होरमर गे अपन अपन आयो बाबारिन सेवा नन्ना चाही। क्योंकि आर एमदा तकलीफ से पोसचर परदाचर, इमदा परदा एन्ने नंजर। नाती नतकुर इयर को आर छोटका मंजर करता आरिन सेवा सुसर नन्ना नम्है फर्ज बनी। बहुत जरूरी रई, एन्देर गे इन्ना नरेश बाबू जे बालदस एन जेतना बने आल गे हमदे ननालदन, चार पाँच गो मन्नर तो भाईर मन्नर अइय्या नू हिसका फुनका मन्नर बालदस, लेकिन आद मनी अन्ने, लेकिन फिर भी अन्ने ठीक रई, अगर भाई नू हिसका फुनका मंजकय तो अगर नीन मल पोसालदय तो अगला भाई पोसदस, अगला मल तो चौथा तीसरा एन्ने, लेकिन माय बापरिन एकदम माना मोना चिअना चाही। माय बाप तीम नाम, मतलब, नीन बरचकादत, खेखेल राजिन बरचकादत। ईरिम नाम सबसे फर्स्ट भगवान गही रही ना। तो ए वीडियो के माध्यम से जितना भी नम्है कुँड़ुख़ समाज ता आलारिन नीन एन्देर संदेश चिआ बेद्दय? एन कुँड़ुख़ समाजन ओहेम बआ चाहलदन कि भाई इन्ना, इन्नेम आयो बाबारिन कभी मना मोना चाही। और इन्ना नरेश भाई बाबू जी जैसन बालदस अन्ने एकदम इन्ना जैसन भी आर गे इच्छा अगर माइल मंगा लगी उन्ना मोख़ना, तो आर गे इच्छन पूरा नन्ना चाही। तो होले नम्है इन्ना समाज और आगे तरफ बढ़तो। और इस वीडियो के माध्यम से एन नम्है कुँड़ुख़ समाजन तेंगा या बआ बेद्दन का एन्ने जो पच्चो पचगी मंजर आर जरूर सरना गुट्ठी अड्डा नू ओन्दरा ताकि इन्ना मला नेला गा होरमर गही जिया धर्मेस गुसन कानाम रई, चाहे ख़द्दस रअदस, चाहे पचगीस रअस, चाहे जनम ने मन्नर आर गे होरमर गुंदुल लास्ट एड़पा बअनर की मतलब नम्है एड़पा स्वर्ग राजी दिम रई या धर्मेस गही राजी रई, असनुम होरमर गे काना रई। तो एन्ने समय नू जादे से जादे नम्है पच्चो पचगीरिन सरना अड्डा नू ओन्दरा, बिनती भजन नन्ता, ताकि आर गही जिंदगी नू मुक्ति प्राप्त मनो। एन्देर गे कि नाम इन्ना अख़आ मलदत कि नाम, शरीर खिई, नाम मल खेदत। नम्है आत्मा कभी भी मल खिई, से ले नमा गे पच्चो पचगीरिन कुर्सिन हूँ ओन्दरार की कम से कम बृहस्पतिवार के सरना अड्डा नू ओन्दरा और असन अगर बरआ पोलनर तो कम से कम एड़पन हूँ बिनती और भजन अड्डा नू ओन्दरा, ताकि ईर गही लास्ट समय जो छिरकी रई आ समय नू धर्मेस गही नामे ननोर, या बहुत खप्पुन मना सकी। तो नीन आयो नीन बआ बेद्दी का और, और अक्कुन ईस उमर नू निंगा गे एकासे लग्गा लगी अक्कुन? एकासे मतलब, अकबक अकबक गुट्ठी का मल लग्गी गुट्ठी? लग्गी के बा, मम्मी का एकासे अकबक गुट्ठी लग्गी तेंगय। तो निंग्है एन्दर नामे हेके हूँ? तो निंगा गे एकासे अकबक टाइप के लग्गा लग्गी? एन्दर मला, एन्दर मल उन बअना लेखे लग्गी, एका बारी लग्गी अभी भी। आने लग्गी, एका एका बारी जिया काना रखा आने लग्गी। हाँ। और एकासे एकासे लग्गी? और एकासे मल लग्गी। हाँ? नीनिम तेंगा कोई एकासे लग्गी। तो निंग्है उमर मंजकी रअदिन तेंगा। तो नीनिम मला होय। निंग्है उमरा नू बल्लोन ते नरा नेंगन मेंदा। या खाम बल्लोन ता ये बाबा भाई तेंगा, तेंगा मन तेंगियर तो। मला ईस उमर नू निंगा गे मला एकासे लग्गी अदिन नीनिम मला होय। तो दगे नीन हूँ, मतलब, बिफे बिफे के सरना अड्डा गुट्ठिन बरय, धीरे धीरे हूँ। और असन पोल्दी बरा तो एड़पन हूँ नीन चाला आयो गुट्ठी की अम्म गुट्ठी तुन्दय। और पूजा पाठ नना गुट्ठी। एन्ने समय नू बहुत जरूरी रई, अक्कुन नीन बहुत काम धंधा नंजकर बा से। हाँ, अपना रे। नहीं, काला है तो कम से कम, अरे, पैरी बुधवारी खाली, अपना बाबा के नाम है, खाली अम्म भी तो तुन्दय ना, आदमी नहीं क्या, क्या उर्मी। अब ये ना धर्मेस पूछ रहा हूँ। पोल्दी सरना काला तो एड़पा से नू नना। एड़पा से नू नना, धर्मेस उर्मी अड्डन बा। लेकिन इन पोल्ला देनु जबरदस्ती सरना काला। और नरेश, नीन एन्दर बआ बेद्दय समाजन, एकासे आयो बाबारिन सेवा नना चाहिए? एंगा बालचन आयो बाबा सेवा नन्ना है, भगवान की एक हो। भगवान सेवा नन्ना और आयो बाबा सेवा नन्ना एक हेको, बराबर हेको। एन्ने का होरमर करीब करीब अख़नर हूँ, लेकिन कछनखरनर हूँ, लेकिन बहुत, मतलब आलर आयो बाबारिन तपलिक चिअनर, एरा हूँ एरनर। एंगा कई पद्दन अइसन भी एरकन कि पच्चो पचगिर एकदम अलग और मतलब बेटा पुता अलग। हाँ, तो आर गुसन ज्ञान की कमी रई। हाँ। ज्ञान की कमी रई आर गुसन, से ले नहीं मानना। तो एन्देरगे कि अगर पच्चो पचगिरिन नीन ननालदय तो निंग्है ख़द्दर हूँ एन्ने टाइप की नना सकनर। अद गा बदली मनी। अद गा सिरही की अद गा। हाँ, जैसन नीन ननालदय, ऐसन का निंग्है भी यहाँ पर बोला। काहे कि अपन पच्चो आयो बाबारिन जैसन ननालदय मला, आयो बाबारिन निंगन बाहर की कालर बाबू की काला एंगन एकासे सादस काने निंगन सादो रहे नत्ती बगर। अन्ने आर श्राप चिअर की कहना। हाँ, हाँ। और श्राप चिच्चका लग्गी। लग्गी क्या? और इस वीडियो के माध्यम से अगर कुछ नम्है बुजुर्ग आलर अगर गलती गुट्ठी ननर गुट्ठी हूँ तो आरिन माफ नना चाहिए। और होरमा कुँड़ुख़र अपना माय बापारिन और अपना पच्चो पचगिरिन जरूर ख्याल नना एन्देरगे कि एन्ने समय नू जो दवा ख़क्खरी आ दवा हुरमी समय काम ननी। हाँ मला साहेब? हाँ। ताकि तब होरमारिन जय धर्मेस। जय धर्मेस।